Ala. Ncedha ikesmen, acḥal kan ur beddlen ara lmakla di ṭṭabla. Yerbeḥ, cuccu. Ay ṣṣeḥ a yemma, yesserwa-yaɣ les pâtes, lmaqarun, lɛades, lubyan. Ini-as ad ɣ-d-ibeddel cwiya imensi akkagi. Ih, sɛan lḥeqq, ih. Beddel-asen ciṭ imensi, awi-asen-d ciṭ n weksum. Amek ad beddleɣ imensi? Akken tetten medden kan i tettem. Ur sɛiɣ ara ɣur-i, ɛni ad zzenzeɣ iman-iw? Ihi zzux kan, Pawi, aql-i xeddmeɣ di ccarika, aql-i xeddmeɣ di ccarika, acemma ur d-iban fell-ak. Ulac ɣur-i, ur d-xellṣeɣ ara, ad awen-d-awiɣ, ad teqqim ad teččem akken tetten medden, c'est tout. Acu akka leɛyaḍ-agi, acu akka les problèmes-agi i txeddmeḍ akka a Ḥlima, kemm d warraw-im? Eh, axaṭer zzux ur teǧǧiḍ ara. Anda llan iṣurdiyen wakken ad awen-d-awiɣ? Eh, twalaḍ akka, ẓeddec akkin-i. Ax, awi-as-d i tubbit acu tebɣa. Ah, acu-t akka, di? Imawlan-iw i t-yefkan, imi akka i d-usan tikkelt-nni taneggarut. Ah, yerbeḥ, d'accord. Acu tebɣiḍ ad d-awiɣ ɛla tubbit? Ah, je crois, tawiḍ tasa, les entrecôtes. Steak, steak. Ah, ma ɛziz. Buzelluf. Buzelluf. Ḥemmleɣ buzelluf. Keččini acu ay d-awiɣ, Amin? Buzelluf, buzelluf. Buzelluf. Yak ma ḥli. Nnan-ak-d awi-d buzelluf, awi-d buzelluf. Ay axxam n buzelluf, ad awen-d-awiɣ buzelluf. Ḥala mi ma ad yali wass, mačči wayeḍ. Ama neɣ ad ilaq ad tekkreḍ zik. Ad tekkreḍ taṣebḥit, ad tekkreḍ. Tesɛa lḥeqq, ilaq ad tekkreḍ zik, ad t-id-tawiḍ, aya buzelluf yettɛeṭṭil i tiwwi. Ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ tura axir. Eh, kker zik zik, a ḥader. Iruḥ. Ṭṭseɣ tura. Ad ṭṭseɣ. Wači, way, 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 wači, way, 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 wači. Ad ṭṭseɣ s isebbaḍen. Ah, ma zik ttsemmireɣ snat tqejjirin, tura daɣen ad ttsemmireɣ rebɛa tqejjirin. Ass-agi rebḥeɣ, ass-agi. Lɛeslama-nwen a tarwa. Aɣur-k ihi, in-as i baba-k ma yella i yesɛan lmerkub, ad t-id-iceggeɛ ad t-semmreɣ. Ad k-qqaren ur ttserriḥen ara idrimen. Lɛersan rriḥa. A Lḥus, kečč akka i isemmren imerkuben? Iɛǧeb-ak lḥal, yelha amek i t-semmreɣ? D ṛṛeḥma Ṛebbi mi tewweḍ ɣer wannect-agi. A tura ruḥent-iyi-d les idées, ma zik ttsemmireɣ kan snat tqejjirin, tura rebɛa. Aql-i ttwaliɣ. Aɣur-k ihi a Belqader, tameddit, ah? Ceggeɛ-d, ceggeɛ-d, win yesɛan lmerkub, ceggeɛ-it-id. Ah, xaṭi a Lḥusin, xaṭi, xaṭi. Ala, ala, ur qebbleɣ ara lecɣal-agi. Amerkub-agi d-mugreɣ akka yettzenqiṛ, syagi i yeffeɣ, neɣ ala? Iyya. Ha? Sagi kina, ur k-yeɛǧib ara, twalaḍ amek i t-semmreɣ? Ad tsemmreḍ aɣyul, a Lḥu? Ad ttsemmireɣ, ah. Ma yella wi tessneḍ akka yesɛa aɣyul, ceggeɛ-it-id ad t-semmreɣ. A Lḥusin, nniɣ-ak ur qebbleɣ ara. Le règlement intérieur yenna-d interdit i lecɣal-agi, a Lḥusin. Aba d tismin i d-iheddren, a Mhenna. Ad xedmeɣ ayen i yi-yehwan. Acu d akka d tismin, a Lḥusin? Ay tesfuḥeḍ takarti, a Lḥusin, ur qebbleɣ ara. A Mḥend, d lɛib fell-ak. Dagi teqqimeḍ ur tezmireḍ ara ad tɛeggḍeḍ fell-as. A Lḥusin, lukan ad txedmeḍ lkuri, mačči axir-ak? Ama ihwa-yi ad xedmeɣ agaṛaǧ, yerna ulac wi yi-ttalasen, ad xedmeɣ agaṛaǧ, ad ttsemmireɣ imerkuben. Ya, ama tebɣiḍ ad tsemmreḍ imerkuben, ṣubb tiɣeẓrin agadda, ruḥ ad tsemmreḍ iɣyal neɣ awi-ten s aṣalu ɣer wexxam-ik. A bak ad xedmeɣ dagi, à l'extérieur, à l'intérieur, ulac wa yi-ssufɣen. Atan ihi, nniɣ-ak-t-id, a Mḥend, leɛnaya-k, awi-yi ɣer ssuq ad d-qḍuɣ. Nekk ass-agi mačči d axeddam, ur ttṣubbuɣ ara ar ssuq. Ala a Mḥend, nniɣ-ak awi-yi, mačči nniɣ-ak ma txedmeḍ. Awi-yi ɣer ssuq ad d-qḍuɣ, yerna ḥqer ber ad ak-xellṣeɣ lqahwa sɣur-i. Ẓer lqahwa-inek, ttesseɣ-tt am akken d lgudṛu akkid-k. Mi maɛlic, ad k-awiɣ. Ad k-ibarek Ṛebbi. Mazal Mḥiḥi-inu ad igerrez. Acebḥan-inu, abaḥan-iw. Ad s-jewǧeɣ, ad ferḥeɣ yes. Ad d-yefk ciṭ lxedma s wacu ara igerrez. Ɛni wacba Mḥiḥi-inu? Ah, medden, ɛecṛa medden, ɛecṛa n warraw-nsen yerna gerrzen-ten akk. Nekkini, ciṭ akin Mḥiḥi yewɛer fell-i. Ad d-wteɣ arma igerrez. Yerna acu yuɣen axxam-agi-inu? Attan ddunit d tabaḥant. Ha? Argaz yesɛa ttawil, yesɛa kullec. Ayɣer akka ur ttgerrizeɣ ara mmi? Xas akka yettnaɣ kul ass ɣef lxedma. Ad ɛeddiɣ ad ssiwleɣ i Mḥend. Ad ɣ-d-yawi ciṭuḥ n ddewwara. Wissen anda akka yedda. Mḥend Uccen, Mḥend Uccen, Mḥend Uccen. Anda akka telliḍ a Mḥend-iw? Ya Ṛebbi, d lxir kan. Ncallah d lxir a Mḥend. Allô. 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 A Mḥend. Anɛam, a Mhenni? A lxir. Anda akka telliḍ? Alḥu ɣer uxeddim. Lliɣ, yedda yid-i Mhenna. Ah, yečča-k ucaber kunna, tezgiḍ di Mhenna, ur tezmireḍ ad tferqeḍ. Nniɣ, ah, jbed kan ciṭuḥ iman-ik. Ḥwaǧeɣ ara ɣ-d-isel. Ha, awi-yaɣ-d ciṭuḥ n ddewwara i tmeddit-agi. Ɛni, ameɛna, muqel ciṭuḥ n ucriman. Mačči ad k-id-kellxen. Eh, mi d-ruḥeɣ ad t-id-awiɣ. Ruḥ, ruḥ. Gerrez-aɣ-d 2 kilu neɣ 3 kilu, ad ten-wwin tameddit-agi. Ruḥ. Yeffeɣ-ikem uɣbel, y a pas de problème. D'accord, mi d-usiɣ ad d-gluɣ yis. Ruḥ di lehna. Aya, bye bye. Ag Ṛebbi d lxir a Mḥend. D lxir kan, a Mhenna. Wi k-d-yessawlen akka? D Hniya i d-yennan ad s-d-awiɣ ddewwara. Ha, ddewwara, ih, lɛali. Ur lhan kan Ḥlima, ad nak awi-yi-d buzelluf. Ih, yella. Meqqar yefka-k-id Ṛebbi, ad nedukkel, kečč ad d-tawiḍ ddewwara, nekk ad d-awiɣ buzelluf. Ih. Aya ad tt-newwet s ddewwara d buzelluf, takkelt-agi. Ah, takkelt-agi ad tt-nxedmeɣ tikkelt. Awal-nni tfehmeḍ-t keččini. Ah, obligé. Acḥal ad nruḥ, acḥal ad nruḥ. Ad nruḥ, ih. D'accord. Ass-agi ad sen-gerrzeɣ imensi abaḥan, i Mḥiḥi-inu, i ccuq-iw, ad s-rnuɣ i Mḥend-iw. D ayagi kan i bɣiɣ ad yeḍru ass-agi. Ass-agi ferḥeɣ ur ẓriɣ ara ayɣer. Ass-a ad twessiḍ buzelluf. Aqerruy. Ay, ay, aqerruy, buzelluf. ايك غير قلوت. A buzelluf, tzelfeḍ, tṣeffḍeḍ. Lmuhim, ad yeww, neɣ ad yecwi. Lmuhim, baba. Ruḥ. Ay, yemma, yemma. A Mḥend. Ah. Yak ɛerḍeɣ lqahwa, kan ixelleṣ lqahwa, ass-agi ad tesweḍ lqahwa ɣer sin kennun, jamais teswiḍ di ddunit. Nɛedda-d mya lqahwa, i d-nɛedda textareḍ tagi, ɣef wacu? Awah, tagi d lḥaǧa nniḍen, ssneɣ-ten dagi d arrac lɛali. Yah. Yak uqbel nruḥ ad d-tawiḍ ddewwara, akken ad d-awiɣ buzelluf, ad nesqahwa, nqeṣṣer cwiṭ, après nruḥ, d aya. Ad txellṣeḍ ihi. Akka ara ixelṣen, yak, d aya. Ruḥ, lḥu. Ah, wagi d ccɣel ameɛna wagi. Neɣ a Mḥend, neɣ akka d-awiɣ lqahwa n Ɛebd Nnur, ur ttendemmayeḍ ara, a Mḥend. Ad tesweḍ un café bien serré, lmux-ik ad d-iserré. Ala ad yeqqim kan akka iserré lmux-iw, c'est pas la peine ad d-iserré. Ẓriɣ yiwet lḥaǧa, lqahwa, swi-tt dagi, neɣ swi-tt anda i k-yehwa teqqim d lqahwa. Xaṭi temxallaf, mais lqahwa n Ɛebd Nnur spécial. Yah. Lɛali, lɛali, ur ttendemmayeḍ ara. A Ɛebd Nnur. A Ɛebd Nnur. Ayya zzi-d akken zreb ur tɛeggez ara. A sslam a Dda Mhenna, a sslam. Sslam, sslam. Mreḥba yes-wen ɣur-neɣ. Ṣaḥḥit. Ya Rebbi. Acḥal-aya ur d-tɛeddaḍ ara a Dda Mhenna? Ay, wellah a Dda, nxeddem baɛid, ur ttuɣaleɣ ara. Kan a Rebbi, ur txeddmeḍ ara. Ay, ur txeddmeḍ ara, Allah ibarik. Akka a Dda Mhenna, akka obligé, lqahwa, latay, ayefki, les croissants, les petits pains, du sucre. Ufiɣ iman-iw akka. Kan a Rebbi, kan a Rebbi. Daymi aɛebbuḍ-ik yuɣal ccɣel n chambre à air. Ala, wagi d chambre à air, d abexfif, Allah ibarik. Zga kif ttḥadar. Ani a Dda Mhenna, acu ara d-awiɣ? A Ɛebd Nnur, ass-agi ad d-tawiḍ, ad d-tawiḍ un café. Ternuḍ-iyi-d un jus, ternuḍ-iyi-d akerwaṣu, ternuḍ-iyi-d un pain choco, ternuḍ-iyi-d jbayer bakroki. Ili kwas ternuḍ yiwet tmeqruṭ mačči xir. Rnu tameqruṭ. Sebɛa leḥwayeǧ. Yerbeḥ, ica yergez lɛay. Tawiḍ-d lqahwa. Lqahwa, ṣafi, tmanya leḥwayeǧ. Ah, ah, sirk-nni, rǧu, rǧu. Awi-yas-d akken i yi-d-tewwiḍ nekki, ur sseɣ ara lqahwa waḥed. Tmanya leḥwayeǧ, ṣafi, fois deux, ṣafi 16 leḥwayeǧ. Ah, ṣaḥ. Yerbeḥ a Dda Mhenna, yerbeḥ. Ah, normalement, cwiṭ teffeɣ d akunṭabl, mačči d aqehwaǧi. Teffeɣ d akunṭabl, lqahwi. Ruḥ kan. Ah, yerbeḥ. Ruḥ kan, a sirk-nni. Neɣ ur ttendemmayeḍ ara. Commence à être quelqu'un. Ɣef acu? Ɣef acu? I ur txeddmeḍ ara acu tewwiḍ idrimen? Ah, amek ur xeddmeɣ ara, tengar ddunit, zelqeɣ-tt-id ṣṣbeḥ-agi, zelqeɣ-d Ḥlima, ruḥ. I ur teqqareḍ ara tukreḍ Ḥlima? Ur kcem ara aɣbel, wagi d ccɣel-iw. Tura, Mḥend ad yesɛu problème akked Ḥlima. Ur tɛawdeḍ ara, xaṭi, ur kcem ara aɣbel. Kečč i yessnen akk li kecmeḍ ɣer tiṭucin-agi, ça va. Ssneɣ-as, ssneɣ-as i Ḥlima, ssneɣ-as. Ur ttqelliq ara akk iman-ik. Ur ttqelliq ara iman-ik. Ara tedduḍ yid-i? Allah ibarik. Ah, a Dda Mhenna, voilà. Bu awal, un carré pris. Hati. Allah ibarik. Tiqehwin set, tiɣejwawin set, hati. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥa. Hati. Voilà, a Dda Mhenna lɛaya. Ṣaḥḥa. Allah ibarik. Ha. Hati. Hati. Ṣaḥḥit a Ɛebd Nnur. Ṣaḥḥa, ṣaḥḥa a Dda Mhenna. Rebbi ad yeḥnek, Allah ibarik. Ala kečč ur tessexṣareḍ ara a Ɛebd Nnur. Ah, Rebbi yejzi-k. Ulac acu i ken-ixuṣṣen? Ala, ala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛebd Nnur. Ayya ṣṣeḥḥa-nwen. Ṣaḥḥit. Yak ur ttendemmayeḍ ara. Wellah a Mhenna, ar lecɣal-agi ad ttwaliɣ, ar deg zman ad uɣal. Ya. Sew kan, sew. Sew kan, sew, sew. Sew ur kcem ara aɣbel. Nhar siwa lqahwa ma swiɣ-tt. Sew kan, i k-d-nniɣ ur kcem ara aɣbel, aql-i dagi. Wallahi lɛaḍim ar aql-i wehmeɣ di Mhenna d Mḥend. Ass-agi dɣa Mhenna ur d-iban ara, ur ẓriɣ ara ma d lehlak i yehlek neɣ d acu i t-yuɣen. Ad nestfak-agi tura. Atan. Ad nerǧu ma yella wara d-yasen. Nhar ad repéreɣ di les quatre chemins ad agar d awen qqimeɣ ad ẓreɣ wi iruḥen wi d-yuɣalen. Atan anda yekcem lḥasun. Ur ẓriɣ ara, wellah ur ẓriɣ akk sani truḥem, wi iruḥen wi d-yuɣalen. Tura, am akken qqaren di lemtel, cwiṭ i tarwiḥt, cwiṭ i taɛebbuḍt. Ulac tarwiḥt dagi. Tura ad ɛeddiɣ ad ḥaǧeɣ cwiṭ n weɣrum. Ɣef yiman-iw mačči dagi ara qqimeɣ, lameɛna ugadeɣ ad d-adin, ad ukan teqraɛt n waman ulac-itt. Azwar kan akka ad kkseɣ aɣebbar. Ar tariḥt-agi isebbaḍen ur yi-tenɣi ara, ad yi-ineɣ cwiṭ uɣebbar. Ad d-terred ntemansew. Ad nečč cwiṭ. Ad nečč cwiṭ n weɣrum. Ad nḥellu cwiṭ, aha, aql-ak-agi tura. Ad qqimeɣ cwiṭ, ah, wellah, ad qqimeɣ kan xaṭer quatre chemins-agi, weɛren ad d-repéreḍ les deux côtés ɣef tikkelt. Akkagi meqqar ad ɛezgeɣ ad tečč cwiṭ taɛebbuḍt-iw. I win yesɛan isebbaḍen n plastik, lkawačču ad ten-id-yawi. Atan wwiɣ-d sselɛa, wwiɣ-d lexyaḍa. Ayya, wah.